Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. A ini a dei fu feeda, feifi dei fu feifi mun fu bakayali, na wan gaan nowtu be pasa na a se fu Village Chinois, pe den be sutu wan yonkuu boi, den e kai en pikin nen Nuni, fu 15 yali anga goni. Ma tide Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu kon suku go moo faawe anga kon sabi san be sa pasa a ini sowan toli meke a kon pasa so, a nowtu de kon pasa so na a dei fu feifi dei fu feifi mun fu bakayali, 2023. Tide u kon na pe a baala de be e wooko, a yonkuu boi fu 15 yali di den e kai Nuni, di de na data osu nownow ya so. U kon miti den sama fi en, u kon miti en ppa anga wantu taa sama ya fu taigi wi go moo faawe sama na be Nuni, en san be kan pasa a ini sowan sani fu a nowtu de kon pasa sowan fasi. Meke u go aliki den sama. Sama na be a baala di den e kai Nuni? A be wan pikinman, a be e go a sikoo. Ma a ná wan problem man. A man a be wan wookoman. A man kon gwenti a fa di mi meke gi en ya fu a kiin fisi. A man a fisi ai kiin. A man ná wan problem, a man a sikooman. Ma yu á sabi no, a ini a libi ongooku ne e kon miti a man. Ma somen sama san den e taki taki, ai kande a man a ini fufuu sani a be de, ofu disi, a man a ná fufuuman. A man a wan brom a man be e meke a osu. Da mi didon na a sutuu, mi be mu go a wooko, ma mi e beli mi basi, ma a nái piki. Ma mi yee a man e meke a brom, ne mi siibi gwe. A di mi siibi gwe, di mi siibi gwe, a man, a wan oli a be kon bai fu kon start a brom. Na a oli di a kon bai ne en tyai ogii ede gi en. Ma a ná be problem sama enke fa den sama e taki, ofu fa den sama e taki omen sani taki den débrancher a man anga omen sani. A man de a l'hôpital. A man, a Gadu u e begi fu a man meke en. Ma i sabi, a libi ya, den sama e taki, sama nái meke bun pikin. Ma te i pikin, te i sabi fi en, da i á man fika libisama taki ogii ne en tapu. Ne ede meke tide u de ya. Ma san u wani akisi u, u be yee problem fi en kaba taki a be tyai problem kon a osu anga sama be abi sani? Noiti. Noiti. A man de noiti a tyai wan problem kon. Sensi ten di a moo nyoni, ne mi e train en taki no. Problem i á mu go a ini. Efu a man abi en problem, wai komoto de. Yu, a man a fisiman tu, a man na ala vakansi ai go a fisi. A man nái de taa osu vakansi taki ai fu go fufeli sama. Kon ya, a man ya seefi, ne en anga en e go a fisi. Eno, da i be wani taki, son vakansi na ten a man nái go a fisi anga mi baala. Da efu den sama e taki sowan sani. San den sama e taki, san den sama e taki a ná tuu. Sama e taki, taki wataa e lon a ini a man ede, den taki den o débrancher a man, taawan bigin taki a dede, taawan e sikiifi omen sani. Den sama mu wakiti, da den luku san e go. Son leisi a á de fu taki somen sani a u mofu, fosi u yee san e pasa. I fusutan? Ma fu wan sani di sama e taki ape taki wataa e lon na a man ede. A man a ini a quartier pe u de a Village Chinois ya, u sabi a man fu fisiman. Te a man nái go a sikoo, a mi seefi e tyai a man go a fisi anga a boi fu mi. Da noiti u yee wan problem fu a man taki a man go fufuu wan sama, booko wan sama, o sama gaabu keti a man roof. Disi a ogii ede fu a man meke i si a boi ya ape go teke en. I be wani taki wan sani? Mi go a TikTok taa dei ya, san mi o si a TikTok. A man dede, meke den sama stop anga den sani de. A boi no dede, a boi na bunbun sama. En a man na be wan lesipeki boi, moo so lesipeki no de. Te a man e kon a mi na ombutu, a man e kai mi ombutu. Mi e taigi a man taki baala, mi á lobi sama e kai mi omu, yu o gaandi mi. Ma toku a boi be e kai mi, a boi a be wan lesipeki boi. Da den sama di e taki Soolan sama de, goontapu, a hii goontapu, den sama di e taki den sani, meke den stop anga taki. A man anga den, a man de moi anga a nen fu Gadu. Taawan e taki o, a man de a Martinique. Meke den kaba anga den taki di den e taki. Gadu de. Gadu de, u e begi Gadu gi a man. Meke den sama stop anga den lawlaw sani san den e taki. Taki a man a fufuuman, a man ná wan fufuuman. A man no be e de a ini gang, a man na yawan anga a man ede, a man na osuman. A man na wan lesipeki boi, moo so fu lesipeki boi no de. Noiti a man tyai problem gi u. Noiti a man tyai problem gi u. A man ape noiti wan dei a tyai problem gi u. Noiti wan dei a man tyai wan problem gi u a Village Chinois. San mi dati abi fu taki. Mi na médiateur fu Carbet des Assos, a médiateur fu Village Chinois. A pikinman ya, mi kan teli a man enke den pikinman di abi a fusutan fu taki, kon mi go suku mi moni, kon mi á go fufeli sama. Mi a so mi si a man ye. Bika a pikinman di u bigin, pe mi bigin wooko na a association ya, a man be abi 10 ans e go a 11 ans. I sabi tok, da mi sabi a man mani, a man be e kon meke atelier, a man be e kon na ala sani, a man be e participer. Dus a man, na ogii ede miti a man. Na sama go suku sani, kon meke sowan sani pasa anga a pikinman. Ok, mi abi wan lasti vraag fu akisi wi, bika san wi e taki ya so, na wi mofu e taki. Na dati wani taki mi ne e meke mi kon miti wi fu taki. Wan video e paati na social media, pe wi e si a pikin fi i, Nuni, 15 yali, e wipi go wan brom baka. Fa anga a pisitoli na ape? Sama anga sama e geli. Sama anga sama e geli. A video de. A problème de. A Cayenne a komoto. Mi boi á be go a Cayenne. A nái go a Cayenne. A á man go a Cayenne. Na wan taa pikinman den e kai Samule. Kon taki fa den sama e taki na a boi fi i, a ná a boi fi i ya. Noiti. Samule komoto a Cayenne anga en problème. En gaaman di e sutu ya, a den man komoto anga den problème a Cayenne. Na now den man e feti anga denseefi. Na a feti den tyai ogii ede kon gi mi boi. Fa mi boi de ya, noiti a poti en futu a Cayenne. Sama, ala den ya sa taigi i taki, pampila seefi a ná abi, da fa a o go a Cayenne? Dus a sani fu a video, den sama, den famii di sabi taki na sowan sama du a sani tok, den á mu lei, den á mu taki lawlaw sani. A u e de a Village Noir ya, a u a pikin fu Village Noir. Bika omen bordel di, omen fu den lawlaw sani di pasa a Village Noir ya, a ná pikin fu Village Noir di meke ya. Den man a kon den kon ya, pikin boi ten. Dus u di de ya, te u taigi i taki a sama ya na a sama de, a u i mu biibi. A pikinman di den sutu ya, a man de a ini a video ini, den naki sama. A man meke wan accident taa dei ya, avant-hier, wan T-Max naki a man. Da fa a man o de a ini video fu naki sama? A man á de, e si tapu a de. I sabi tok, dus. A man waka. I sabi tok. A be o lon komoto gi a lai. A man lon. A lai ya fi en fuck up. A man nái waka bun. Bika mi, a ten sani sani e pasa, mi de leti na ape. Ma da di a goni sutu kaba, mi de a ini wagi ini, mi parkeri a sikise, mi doo gwe a ondoo. Di mi opo komopo, mi luku ala mi sikin taki no wan lai. Di mi opo komopo a ini a wagi direct, ne na ape mi si wan man na doti na ape, leti na a wagi baka fu mi. Mi si wan man didon a doti de, buulu a ini buulu ini. Wan taa wagi stop, leti fa den sama e taki, wagi rei na a man ede tapu, a ná wan tuu toli. Fa a man panique, a man stop leti na a boi sikise. Ne san mi du? Sama panique, sama panique. A wagiman. Ne a man stop leti na a boi sikise, a boi ede se. Ne na so mi teke a wagi, ne den kel, den man be meke wan contrôle na Labac de. Ne mi rei go a den kel direct, pinen go na. Den taigi mi taki nownow, a fusillade de a ini Village Noir. Ye, ne den kel taigi mi taki nownow den de a wan contrôle, ne na so den la PAF komopo, den la PAF rei kon. Na fa den sama e taki wagi rei na a man ede tapu, a ná wan tuu toli. Bika efu a wagi be rei na a man ede tapu, a man be o dede no tok, a man be o dede morsdood tok man. A taa pisi, u sabi sama a den sama di anga a boi be abi sani, efu u á sabi sama a den? Bika a ini a toli u yee taki na man anga kagul, bala Gilles, lei sutu a boi. Est-ce que u sabi sama a den sama, efu u kande go moo faawe? A sani di den sama de e taki na soso lei. A lei den sama e lei. No wan man kon anga kagul. Ala den man, anga den piipii fesi den kon. Na piipii fesi a man rei kon sutu. Ya. Da a boi di den e taki a mi boi di de fu a video, efu u luku bun, a man lebi moo mi boi. Man kleur kiin moo mi boi. Efu u luku, na a semu uwii den man e koti. Ma efu u luku, u e si wan frow a ini a video. A frow de na a lebi boi mma di e naki a taa boi de. Da yu mma complice, bika a taampu anga yu. A omen problème a man e tyai kon a ini Village Noir ya. A man di e hali man keti. Na omen leisi mi bali den man anga a problème ya, taki man, u fika. Ai. Ma a fasi fa den sama e taki, son leisi yu e denki fu du ogii, bika na yu problème kon miti mi boi. Da efu mi denki taki a poli nen de den e gi mi boi ete, taki na a man go naki man a ini video, da efu mi go, ne mi du wan sani. San den man o taki? Mi á wooko bun. Mi be kan go taigi den kel. Mi, na Gadu mi e begi gi mi boi fu a komoto a l'hôpital. I fusutan? San mi de ya, mi confiant taki a o komoto, i fusutan? Ma ala den lei ya, meke den sama stop anga den, meke den akisi. I kan akisi, i kan, wan sama ná e wani sabi wan problem. Nowtu e miti ala sama. A leti enke fa den sama e taki ye, na a gang, gang, gang sani. A pikin man a ini Village Noir de, u di de a ini Village Noir, u á sabi a man a ini gang sani. A pikin man de na wan pikin exemple. A man teke a wooko model. A man teke a taki, ei, mi á mu sidon. A man á de anga disi dati, a man e fréquenter den pikin man, bika pikinnenge anga pikin, yonkuman anga yonkuman e taki e mokisi. Ma a man á de a ini den man sani ini, fa a man kisi a slak de, a man á de a ini den man sani ini. Dus a man osu ai go, a osu ai go, a sama di suku en sani, a man osu ai go. Fa i si a man kon sutu a man ape, a sutu a man bika a pikin man, a sa taki a Village Noir pikin. A man a sutu, a ná balle perdue. A ná wan balle perdue. Kon taki den sabi taki na a man ape den be go sutu. A man sabi bun taki a pikin man a Village Noir ai de. A man a Village Noir. Voilà. Na kon taki nownow ya so, a ini san u e taigi mi ya so par rapport na a video. Na kon taki a man di go sutu a boi de, na misi a misi go sutu a boi de, taki na a boi de be de a ini a video. Ya. Voilà. Ya. Voilà. Dus a man, a man á luku moo. A man á luku. A man á luku, i sabi tok. En a man á mu taki tu, be na ya mu taki, a man á mu taki a á luku. A man sabi sama anga en abi sani. Bika a pikin man di anga en abi problème, a sabi en fesi bun. A man a sutu, a sutu a pikin man. Den man be mati. A man a sutu, a sutu a pikin man. Den man, sama be mati. Den man di e sutu denseefi ya, a be mati anga den boi fu balun, na a hii gang, na den man be mati, den man be e nyan diingi. I fusutan? Mi boi anga den man a ná mati. Den boi fu balun, den man de complice tu. Den man complice. Bika mi taampu leti na ape pe a man hali a how, na a baka wagi. Mi taampu leti na ape pe a man hali a how. Vap. Mi taampu bun. Da den man e taki den man no de a ini, den man de a ini yee, den man complice. Bakaten u be yee taki wan ligei ligei na ape boon omen sani, sama be go ligei a ligei na ape. No wan sani á boon. U go ligei de tu. Bika den man complice, ya, u go ligei. Bika mi sabi taki mi be go bali den a fesi. Wan fosi sutu be sutu. Efu i wani mi e tyai go soli ala den lai pe a boi be sutu. Di a kon ya. Sutu omen sama, sondee na den sama de du sani anga en, ma a man sabi sama anga en abi sani. I fusutan? Den man problème a kai en, den man komoto anga den problème. Meke a kon doo a pikin man fu mi. Ok, we doo na a kaba pisi, san na a lasiti sani di u abi fu taigi a foluku fu Wi Lutu Media anga ala den sama di o luku a video? Meke den sama stop e taki lawlaw sani. Te den wani sabi fa a toli go, meke den kon, da kon akisi u a Village Noir fa a toli waka, da u o soi den. Ma meke den sama stop taki lawlaw sani, taki a boi ná be fufuuman, a boi ná be lesipeki man. Mi san mi abi fu taigi den. I ná e tyobo wan sama réputation so. I ná e taki wan sani sondee i á sabi en. Da mi e begi den, te den wani sabi wan sani, u suku sama na den sama fu a sama, da u go akisi. Ma u ná e kon da u taki, a man be fufuuman, a man disi, a man dati. I fusutan? Da mi e begi den taki, taa leisi, te u e taki wan sani, u akisi. U ná gi dede bosikopu sondee u sabi. A ná data, a mi e go a l'hôpital ala dei ya, mi mu taki taki, efu so wan sani be pasa, u be o si taki wan sani pasa, bika mi be o opo taampu, i fusutan. Da mi e begi den meke den tapu anga den sani di den e du. Yu, mi wani akisi yu wan question, yu enke médiateur fu Village Noir, par rapport na den violence di e pasa ya so, san i abi fu taigi den yonkuwan nownow ya so? Mi dati de, mi á man taki gi sama, bika miseefi mi abi mi pikin. Ma ala busikondee sama, yu enke wan busikondee sama, te yu abi a pikin, i mu man meke moiti anga i pikin. Te a pikin e kon a osu, efu ai du bepaalde sani, yu á mu sitee gi en. Bika te a o sipan, yu á man sabi pe te a sipan de, pe te a o basi, pe te a sa basi go doo. I sabi tok. Da a wan sani san kati a kan gwe faawe. Fu mu taki a respect fasi. Yu abi a pikin, te a problème o kon, ala mama, ala papa kan sitee gi en pikin. Ma i mu e luku a situwasi fu a pikin fi i, i mu e luku a model fu a pikin fi i. Efu i pikin e kon a osu, ne yu á bai wan sani gi en tok. I mu sabi taki a sani ya yu á bai en gi en. I mu man akisi en, i mu man meke moiti fu poti pression, fu taki anga en, fu soi en taki, i si a sani ya, i mu meke moiti fu á kon a ini a osu pe mi e pai ya, of bika na mi na a basi fu a osu, of na mi e taki fu a osu ya. Ma efu i de na a pikin se, te a o sipan, bika yu á be e taki neks. Te a sani o piki, of a sani o kisi faya, i mu man teke a faya tu. Bika ná wan sama ná e meke pikin da i meke libi gi en. Dus a pikin e goo kon, a moiti i e meke fu a mu komoto bun. I sabi tok. A moiti i e meke fu a komoto bun. Ala u busikondee sama, u sa san na lesipeki. Fa u de a ini a quartier ini ya, na omen sowtu foluku de ya. Ala u fiya sabi san na bun, u sa san na ogii. I sabi tok. A quartier ya, a sensi ten a quartier abi en réputation. Sani e pasa ya tu. U e meke moiti anga den, ala den yonkuman di e goo kon. Ma sama di á wani, ná o man go kisi a man fon. A man e kon gi en modèle, a man e teke en modèle. Ma leti enke fa mi e taki, a ini wan famii di abi en pikin, te i si a pikin e du bepaalde sani, i mu taki a fesi. Fu puu iseefi. Ma efi i e poli a pikin, te wan sani pasa, o sama á lobi mi pikin, o disi dati, te a o sipan, ya man sabi pe a o sipan, bika son sama ya nái fika sani. Son wan e fika, ma son wan nái fika. Dus na a sani de meke bepaalde sani e go kookoo, ma son wan ai leti gawgaw. I sabi tok. Dus na a sani de mi abi fu taki. Meke den busikondee sama, den pikin fu den, te i na, ya man anga a pikin lati de, ma i mu e taki. U á mu stop taki. A moment di u abi pikin di teke staati libi, u á mu stop taki, u á mu kibii, u á mu taki o mi weli anga en. No, i mu e taki namo. Te ya man moo, go a den lanti taki. Ma ya mu kibii pikin ofu, i sabi tok. Omdat san pasa ya, na wan tofu sani. Bika son sama o accepter. Te mi taki accepter, son sama o de pii, son famii sama kan de pii. Ma son famii sama de a didibi. A sani di i e si enke a o fika, a ná o fika en. I sabi tok. Dus na den sani de meke, te i e si a pikin de wan fasi, ya mu kibii pikin, ya mu kibii pikin fasi libi fa a de. I mu taki fu meke sama sa taki, o, a mma ya, ppa ya be e taki baa. Da son sani, te a problem kon, a pikin go suku en problem, da kande son sama kan denki pikinso gi i. Ma te i nái taki ofu i e poli, efu te a pikin abi wan problem, te a kon a osu, i e de anga en, da te a tuutuu sani o pasa, da son sama o denki taki, okei, dus yu di be e poli a pikin fi i, ofu yu di be e yeepi a pikin fi i a sani, da a sama nái denki neks moo. Ai, da dati mi abi fu taki. U meke moiti fu u e taki, u á mu e weli fu taki u mama anga u papa. U á mu e weli fu taki te den pikin e du bepaalde sani, u á mu e weli fu taki. Ya, a dati mi abi fu taki. Gaantangi fi i.